Inna nu iga volume na patu jina kanya ne lomo nyimu yuna. Sengau igala-gala mi jina ta, awan, muti chura nakasa. Gala-gala nu la yakan porque te duyanak la tabit te. Say cheers. Dapat ko nang katabit, naggalak kasinan. Mas guapa ka inna nu naggalak kasinan katabit. Bago te pia. Nang mari ating jeg gini yan. Yakan jina mo. Nyanga natalang mabono char. Mari minar musal. Sikila tuyut, pasensya min. Dear uncle, pasensya mo labbit ituhug ku nikaw. Pia ko ni tuhug na. Tuhug ku, 500, pasensya mo labbit yan. Nakasa 500, kargadu katukun senda. Problema ni electric fan nu, nakafi aguyu na. Nyanga ipakilalak nikayu, mari sebetik chulu nun. Arctic Air. Personal space cooler, nakasta, nalamin. E problema terso magtaku ki labbit. Ifang, Ifang, nyan kayu ngon ikaw. Nabussi na katallu fulan ngin. Ha? Marin kay nyan. Usi pakam nabussi ka. Maring tabana mada beka katuray. Kaya mo jahane, baka tanak pa nyan. Papa pusu kiram. Nipatis mu. Bobok semangku ni gue. Nipataggel mu. Nipayaya mu. Langsung mari morang ya.